Салам алейкум, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Лезги чӀаларин йикъаз талукьарна къе чна элкъвей стол тухузва ва къенин чи столдин иштиракчияр: Фуьруьгърин школадин муаллим Абдул Наврузбекович Ашурагъаев. Лугьун лазим къведа, Абдул муаллим язва Дагъустандин ва Россиядин Федерациядин лайихлу муаллим, Лезги газетдин литературный премиядин, Мегьамед Гьажиеван тӀварунихъ галай премиядин сагьиб, "Сифте кам" литературадин кӀватӀалдин регьбер. Майрудин Бабаханович Бабаханов, Дагъустандин халкьдин шаир, Дагъустан Республикадин лайихлу муаллим, ва Индира Шахламазовна Гьамзатова, Кьахцугрин хуьруьн школадин муаллим, 2017 лагьай йисан, дидед чӀалара виридалай хъсан тӀвар къачур райондин муаллим. Квез хвашкалди, гьуьрметлу юлдашар. Лезги чӀалан йикъан вилик, гьелбетда, чаз кутугнава лезги чӀалан авай гьалдиз къимет гун, адаз авай хатавилерикай рахун лазим я. Гьихьтин хатавилер ава ва и чи чӀал вилик тухун патал чна вуч авун кӀанзаватӀа. ГьакӀни заз рикӀел гъиз кӀанзава ва куь фикирдиз гъиз кӀанзава, и йикъара зун са шумуд школада, аялрин бахчайра, гьакӀ куьчейра аялар рахазвай къайдайриз фикир гана ва гьам за лентиниз къачуна, куь фикирдизни гъизва. Пожалуйста, килига ва куьне куь фикирарни лагь. Давайте играть в листочки. Ой, опять упал. Кольцо. Кого кольцо? Не моя. Не моя. У меня есть. Вот такой. Всё, пошли. Вот, пошли. Это мы сюда делаем? Будем играть с машинками. Да. Вот я уже буду на этом играть. Эй, Джамал, ты оставил кузов. А, да. Подожди, вот, наверх. Всё, давай быстро строй. Стой, стой. А я лучше буду там, да. А я домик. Я вас приглашаю в гости. Хотите на экскурсию? Вот такая прикольная коллекция камней. Ещё я одну снимаю. Разные камни на свете. Вот. Тут тоже красивый. Сейчас ещё. Она и нас снимает. Она и нас снимает. Такой ещё. Вот я первый раз вижу камешек зелёненьким цветиком вот такой. Вау, смотри, у меня какой. Рассвет. Это вот сюда, вот сюда. Все так красиво. И вот сюда. Солнце всегда. Тётя, смотри, какую песню вот придумала. И вот сюда, и вот сюда. Тётя, она не даёт мне тапочку. Я тебе отдам. Я вот так делаю, и всё. И отдам. И это тоже, и вот тоже. Да, я тебе отдам. Спасибо. Потом пришла собака. Потом деда сказал, курицу съела. Потом ап, всё, хвостик. Снимай, снимай, смотри на меня. Она не может просто подняться? Я могу. Здравствуйте. Здрасте. Заз чиз, сифте гаф, Майрудин Бабаханович, квез гуда, куь образованиедин хилез са шумуд йисара начальник управления кӀвалахна, исятда культурада, квез лап мукьва тема я, куьне квекай гьам къакъудзавай тема туш. Куь фикирдалди, исятда авай чӀал, авай гьал гьихьтинди? Чи лезги чӀал и авай гьалдикай, и гьам кьиле физвай, гьам вилик физвай шартӀарикай рахайтӀа, исятда заз чиз чи халкьдин тарихда виридалай четин, мураккаб ихьтин вахт алукьнава. Вучиз и фикир за лугьузва лагьайтӀа, сад лагьайди чи халкьдин са пай Азербайжан Республикада яшамиш жезва, ана лезги чӀал, гьадаз гузвай фикир, гьабур килигайла, абур хъсанбур туш, хъсан гьалар туш, ана школайра лезги тарсар кьиле физвач. Ана чи аялар паталди и учебникар, ктабар акъудзавач. Муаллимар гьазурдай махсус ихьтин кӀелдай учебный заведенияр авач. ГьакӀ хьайила и чӀалан, чӀал хуьнин, чӀал амукьунин месэлаярни ана лап зайифбур я. И кӀвалахар ийиз са йис, кьве йис туш, им атӀа советрин девирдилай инихъ гьа кӀвалахар ийизвайди я гьукуматди вичин ам яз, сиясат яз. Абурун фикир, абурун макьсад сад я, чи гьана яшамиш жезвай халкьар, гьабур ассимилировать авун. Яни чпин къайдадиз, чпин чӀалаз элкъуьрун. Гьа кӀвалахда абурухъ ихьтин, чӀехи ихьтин абурни хьанва, агалкьунарни. Исятда кьурла саки 50-далай, белки гзафни хуьрер, лезгияр яшамиш жезвай, михьиз гьа чӀалаз элкъвенва районра авай. Им гьелбетда къалабулух кутадай кӀвалах я. Кьвед лагьайди, чна къачуртӀа, и чи Дагъустан пад къачуртӀа, инал гьалар къизгъинзава. Ин гьалар вучиз къизгъинзава лагьайтӀа, эгер виликдай вилик девирра къецепатан экспансия авайтӀа чи чӀалаз, таъсир ийидай элементар, исятда чи чӀалаз и къенепатай таъсир ийидай абур хьанва, элементар хьанва, гьабурукай сад къачур чна и телевизорар гудай шейэр, ибур гьардан чи кӀвалера ава, гьана экуьнлай няналди, яб денг ийиз, маса чӀаларалди, ихьтин кьилди къачуртӀа урус чӀалалди, вири физвай абур, саки вири са тӀвар квачиз, гьана передачаяр вири гьа чӀалалди я, гьа чӀалаз майилвал ава, инсанар килигзава, яни къенепата чи кӀвалера гьам хьанва. Гьадалай алава яз, и телефонар ибур акъатайдалай кьулухъ, чи неинки са кӀвалера, гьардан жибинрани гьабур хьанва. Гьанани вири авай месэлаяр я. Заз и ихтилатдин гатӀундалди са кӀвалах лугьуз кӀанзава, чун садрани урус чӀалаз или маса чӀалар чируниз акси ксар туш. Вучиз лагьайтӀа чаз рикӀел алама ихьтин камаллу инсанри лагьай фикир, гьикьван чӀалар инсандиз чиз хьайитӀа, гьакьван сеферда гьам инсан я лагьана. Иллаки урус чӀалан исят метлеблувал чаз чи уьмуьрда лап чӀехиди, гьакӀ хьайила чна адаз кьвед лагьай дидедин чӀални лугьузва. Чун ихьтин масанал патал экъечӀни фейила, чун маса инсанрихъ галаз рахазвай, и язык межнационального общения лугьуз, къачуртӀа исятда английский чӀал кьвед лагьай классдилай гатӀунна чирзава аялриз. Гьамни лап хъсан кӀвалах я, вучиз лагьайтӀа чи и Россиядин, Урусатдин къерехдиз экъечӀайла, гьа английский, инглис чӀал чиз хьайитӀа, рахаз жезва, масабурухъ галаз тӀабсият жезва. Ибур лап хъсан кӀвалахар, чун ибуруз акси ксар туш. Амма чаз авай, амма ихьтин къарарсузвал, гьам чи чӀал, дидедин чӀал авай гьалдикай. И алимри ахтармишунри лугьузвайди, эгер са халкьдин аялри 70 процентлай тӀимил аялри гьа чӀал кӀелзаваз хьайитӀа, гьа чӀал хаталувилик квай чӀалариз, чӀал яз гьисабна кӀанзава. ГьакӀ фикир кьурла чи чӀала а пата, за лугьудач а пата, саки вири, я чи и Дагъустандин патани 70 процент кьван аялри кӀелзавайди туш чи чӀал. Чаз исятда аквазва чи хуьрера жегьилар чпин икьван чӀавалди гьакӀ физ, къазанмишиз хквезвайтӀан патарал, исятда хизанарни галаз, аялар галаз физва, гьакӀ хьайила чи халкьдин гзаф пай, иллаки жегьилар аялар галай, гьабур шегьерра ва анра яшамиш жезва. ГьакӀ хьайила и кӀвалахар вири санал фикир кьурла, чи чӀал хаталувилик ква лагьайтӀа, чун ягъалмиш жедач. Гьа и фикирар вири кьуна, инал куьне лагьайвал, и 10 лагьай октябрь чи районда собраниедин депутатрин адал къарардалди сувар яз югъ ва сувар яз лезги чӀалан кьиле тухузва. Идал чаз къалуриз кӀанзава чи дидедин чӀал хуьнихъ чи майилвал авайди, чи майилар авайди чаз, гьа хвена кӀанзавайди, чун гьа дидарда авайди, гьа рекье авайди. Им заз чиз и суварин чӀехи макьсад я. Гьа им себеб яз пака инал тухузвай тотальный диктантни неинки са чи районда, вири районра, вири шегьерра, лезгияр вири яшамиш жезвай чкайра кхьизва и диктант. Ида къалурун паталди инсанриз чпин дидед чӀал багьа тирди, играми тирди, гьуьрметзавайди. ГьакӀ ина за ихьтин вири и чи районда авай халкьаризни, вири жемятдизни эвер гузва, а диктант вири хуьрера, школайра, гьанра кхьизвайди, иштирак авун и акцияда. Къалурун, гьа и кӀвалахда къалурда, гьикьван чаз чи хайи чӀал, чи дидед чӀал кӀанзаватӀа, чна адаз ихьтин гьуьрмет ийизватӀа. Чухсагъул, Майрудин Бабаханович. Гьелбетда, чи уьмуьрда чаз аквазва эхиримжи са шумуд йисан къене чи чӀала хьайи дегишвилер. Заз рикӀел гъиз кӀанзава, за школада кӀелдай вахтунда Кьасумхуьрерал мярекатриз атайла, чаз и куьчейра авай аялар акурла чи аламат жедай. Чна лугьудай, ибур урусриз элкъвена. Исятда гьахьтин къайда чи, за лугьуз жеда, аранда авай саки вири хуьрер гьакӀ атанва. Ина чна къалурай роликдини гьа и кӀвалах тестикьарзава. И гьалар гьикӀ аватӀа чаз, Индира Шихламазовна, куьне лагьана кӀанзава, куьн са тӀимил кьван къерехда авайди я. Дагъда. ГьикӀ я гьалар? Бубайрин мисалда лугьудайвал, чӀал хвена кӀанда чна, чӀал квахьайтӀа, халкьни квахьда лугьуда. ЧӀал амач, яни миллет амач лугьуда. Гьаниз килигна, зи фикирдалди, чна гъвечӀи чӀавалай, гъвечӀизмаз аялрин рикӀ хайи, жуван хайи ватан кӀан хьунал, жуван дидед чӀал кӀан хьунал гъана кӀанда. И кардиз неинки са муаллимри, мектебра, гьакӀни диде-бубайрини еке фикир гана кӀанда. Сифте нубатда диде-бубаяр чпин аялрихъ галаз хизанда лезги чӀалалди рахана кӀанда. Гьахьтин мумкинвал, вахт жагъурна чпин веледриз, аялриз лезги махар, лезги ктабар, журналар кӀелна кӀанда. Лазим чкайрал лезги мисалар гъана кӀанда чпин балайриз. Амма и кардиз вирида лазим тир кьадар фикир гузвач. Гьайиф хьи, бязи инсанри, диде-бубайри, ванер къвезва чаз, лугьузва, дидед чӀал квез герек я, ам зи аялдиз гьинал герек къвезвай шей я лугьуда. ИкӀ лугьуз, ихьтин лугьуз тестикьарзавай чкаярни авазва. Амма лезги чӀалавай яргъа хьун, им кесибвал ва бедбахтвал тирди, зи фикирдалди, абур геж гъавурда акьада. Ихьтин ксарин, инсанрин гафарихъ яб акална, чун руьгьдай, къуватдай аватна кӀандач. Заз чиз, чун муаллимар я, чун лезги чӀалан тарсар гузвай муаллимар я, чи буржи я лезги чӀал аялриз кӀанарун, абурук мягькем алакьунар ва вердишвилер кутун лезги чӀалалди. ГьакӀ хьайила, зи фикирдалди, абуруз чӀал кӀан жеда, чӀалан къайдаяр, чӀалал рахадай къайда, литературный чӀал, чӀалал рахадай къайдаяр чир жеда. За КӀахцугърин школада кӀвалахиз, зун бары сари. Сифтедилай кӀвалахзавай йикъалай башламишна зун гьа школадиз атай, заз гьа КӀахцугърин школада акурди я, аялрик са ихьтин гъалатӀ ква. Гьам чна чи арадай акъудиз алахъзава, акъудда чна Аллагьдин куьмекдалди. Гьабуру лабиал сес кваз ишлемишда гафар гзаф. Къугъвазва лугьуда, къекъвезва лугьуда, хва лугьуда. Чка-чкадал. Чка-чкадал, гьам куьчеда, гьам тарсарин арадани. Кьилди къачуртӀа, зин тарсара за гьахьтин гафар аялривай лугьуз тазвай туш. Абур чи арадай акъудиз алахъзава, чна лабиал сес, балаяр, авай туш. Гьам икӀ лугьудайди, акӀ лугьудайди лагьана, чна гъавурда тазва. Гзаф дегишвал хьанва къенин йикъалди, фикир гайитӀа. Мад лагьайтӀа жеда, лезги чӀал хуьнин патахъай чна чи школада за кьве-пуд йис я лезги чӀалан кружок гва. За, зун начальный, гъвечӀи классрин муаллим я, завни гва и чӀехи классрин муаллимдивни. Лезги чӀалан алемда тӀвар гана, кружок гва чав. За зи гъвечӀи аялрихъ галаз лезги халкьдин манияр, гьам авторский махар, лезги халкьдин махар, басняяр, За гьабур сегьнеламишзава. Чаз школа, мектебдин къене бегенмиш хьайи махар чна гьабур лентинизни къачуна. Къачуна абурни авазва. ГьакӀни чна лезги халкьдин адетар хуьнин патахъай ачух тарсар тухузва. Гьабур чи сайтрални ала, чна лентинизни къачунва. Санлай къачуртӀа, и аранда хьтин, шегьерда хьтин векъи месэла чаз авач. Вучиз лагьайтӀа чи аялар тарсара, куьчейра, кӀвалера лезгидалди рахазвайди. Чи урус гафар лугьудач, сад-кьве аял жеда патарилай хтанвай хизанар, гьабуру лугьуда, гьакӀ ишлемишда. Квехъ а тӀугъвал гьеле агакьнавач. Ва чахъ агакьнавач, я агакьни тавурай, чна гьа патахъай чи лезги чӀалал, дидед чӀалал чна кӀвалахни ийизва, ва гьелбетда чна гьа чӀалал дамахни ийизва чи. Сара, Индира Шахламазовна, за чиз, Абдул муаллим, куьн мукьвал-мукьвал "Лезги газетдин" чинра гьа и месэлаяр гваз къвезвайди я, къарагъзавайди я, и мукьварани куьне "Лезги газетдин" корреспондентдиз гайи интервью гьелбетда чна кӀелна. Чаз куьне гьана лагьай куь фикирар са тӀимил кьван гегьеншарна ва талгьай фикирарни ачухна кӀанзава. Чухсагъул квез заз гаф гайида, вучиз лагьайтӀа им чи дидед чӀалан месэла гьялзавай къе стол я. За квез гьикӀ лугьун, зун алахъда исятда лагьай гафар, лагьай фикирар тикрар хъийин тийиз, лагьун тавунвайбур фикирдиз гъиз. Ну, чӀалакай гьана гьелбетда суалар гана, жавабарни ганва. Ну, чун къе чӀалакай, вичикай куьне лагьайвал накь ва чӀал аялри, алемда гьикӀ къакъатзаватӀа ва ам гьикӀ хкун лазим ятӀа, уьмуьрдиз гьадакай рахун лазим тир. Ну, ятӀани ана заз ганвай суалар, гьелбетда, ихьтин чӀалакай ганвай заз, авани месэлаяр еке тир ихьтин, гьялна кӀанзавай, инал къурху кутазвай, я тахьайтӀа са маса жуьредин. Гьелбетда, инал юлдаш Майрудин муаллимди лагьайвал, къурху кутазвай месэлаяр авазва, лагьанва. Абур чна тикрар хъийидач, авазва. Вучиз лагьайтӀа чна, лугьун чна, месэла, кхьинин жигьетдай рахайтӀани, ма, икӀ кхьена кӀанзавай, акӀ кхьена кӀанзавай, маса жуьреда кхьена кӀанзавай лугьуз, гьахьтин месэла, суаларни ганва. Ну, лагьанва за, къалурнава за, ну, ахьтин еке тир месэлаяр авачирди сад лагьайди, чӀалан, вичин кхьинрин чӀалан. Ну, амма лагьанвай за, ну, куьлуьшвилик зеб гудач. Ахпа заз суал хганвайди, а куьлуьшвилияр вуч я? Ну, куьлуьшвилияр, гьелбетда, за жаваб хгана, куьлуьшвилияр хьтин бязи алимри, я тахьайтӀа зун хьтин къачун чна гила, зарафат жезватӀани, алимар жез кӀанзавайбуруни чпин фикирар лугьузвай чӀалан патахъай, икӀ кхьена кӀанда, акӀ кхьена кӀанда, и гаф эцигна кӀанда, а гаф эцигна кӀанда, тӀу гаф акъудна кӀанда. Абур, гьелбетда, гьа ихьтин абур герек авачир, абур куьлуьшвилияр я. Ну, амма кьилинди яз за гьазур хьанва, исятда куьне гьикӀ дегьне лагьайвал, чӀалаз хкун аялар, чӀалавай яргъа тахьун аялар. Куьне инал интервьюяр абур къачуна, кхьенва, записар авуна, аялар рахадай къайдаяр лагьайла, за фикирдиз гьа кӀвалах атанва. Ну, ятӀани адахъ гелкъведалди вилик, са ихьтин месэладин патахъай заз лугьуз кӀанзава, за ам дуьз лагьайтӀа къейдна авуна чарчел. Ингье исятда чаз, зи ада ктабрин алемда авазва литературада словарар, лезги чӀалан, урус чӀалан словарар авазва, кьве чӀаланни авазва. Ну, виридалайни ихьтин менфятлу абур яз гьисабзава за, ну, масабурни я, гьелбет, менфятлу, словарь менфятлу туширди жедач, акӀ тек туькӀуьн мумкин я. Мегьамед Гьажиеван словарни ва и эхиримжи акъатай чи лезгинско-русский словарь, лезги чӀаланни урус чӀалан словарь ва Майрудин муаллимдин еке словарь я. Гьана хъсандаказ къалур авунва, дугъриданни, чи чӀал бубадилай инихъ акӀ аквадайвал дегиш тахьанвайди, ам хвенвайди чи халкьди. Мисал яз ина къачунва, волчок ва юла лугьудай и кьве гаф урусрин. Ада Гьажиеван, Мегьамед Гьажиеван ктабда авазва кьепӀербан, кӀапӀажул, пӀевербан ва кьепӀербан. А Майрудин муаллимдин лезгинско-русский словарда, лезги чӀалан урус чӀалан словарда 18 лагьай йисан. Гьелбетда, Мегьамед Гьажиева мус кхьенвай словарь ва и словарь 18 лагьай йисан къенинди, месэла. Килиг гьикӀ дегиш хьанвачтӀа абур. КӀапӀажул, гьа гафар. КьепӀербан, пӀевербан, гикӀербан, ну, гьелбетда, чна, чун аялар тир вахтунда кьепӀер къугъвадай, ну, гьа кьепӀердилай месэла, муькуь абурни къвезва, кьепӀер лугьудай. Аку, ибур 60-70 йис алатнаватӀани, и кьве словардин арада, гафар дегиш хьанвач, я манаярни дегиш хьанвач. Амазма, амма къенин йикъаз килигайтӀа, къенин йикъаз килигайтӀа, куьне лагьайвал, гьелбетда, абур ишлемиш авунин къайдаяр дегиш хьанва. ГьикӀ? Абур амаз ишлемиш ийиз алахъзава исятда урус гафар, урус месэлаяр, урусдалди. Са сеферда зи патав къвезва са учительница, гзаф йисаридалай вилик, экме вуч я лугьуз. Экме. Ну, дуьз лагьайтӀа, зун жегьил муаллим тир, а чӀавуз хтана, атанватӀани, экме заз чир хьанач вуч ятӀа. Зазни чидач на за экме вуч ятӀа. Аквадай гьаларай ахпа чир хьайивал, им Азербайжан пата ишлемиш ийизвай экме истивут я. Истивут. Ну, ихьтин гафарни, месэла, авазва халкьдин, месэла, бязи вахтара ктабра твазва чин тийидай, аялриз четин жезва, гьелбетда. Ахпа им сад. Кьвед лагьайди. Чаз аквазва, аял 3 йисалди, саки тахминан 3 йисалди и бубайри чи кьепӀина твазвай тир. Кьеб тӀуьрай лугьуз, гьа гьана чӀални чир жезвай адаз. КьепӀина чӀални чир жезвай, 3 йисавай аялдиз, 2 йисавай аялдиз чир жезва кьван, йисни зур хьайила гзаф бязибуруз. Адаз лайлайдин ван къвезвай дидедин, адаз кинердин ван къвезвай, чан-рикӀ ийизвай адаз. Вот. Ахпа гила вуч хьанва? Гила урусдал лугьузва, кьебни амач, и лайлай балани амач, баю, баюшки, баю физва хпанатуз. Гьелбетда, и баюшкаяр кьепӀинамаз ван хьайи аялдиз пака лезги чӀал гьикӀ чир хъжеда? ГьикӀ ам гьа терефдихъ къведа? Гьавиляй ялзава ада гьа вичиз ван хьайи гафарихъ. Инал лагьайвал Мавлуди муаллимди, патахъ къерехдиз физвайбур жезва. Са йис, кьве йис хьана масана кӀелна хтанвай аялар жезва. Диде-бубаяр къвезва, хкуда зи аял лезги чӀалакай, я тахьайтӀа адавай акьван хабар кьамир, гьакӀ къимет эциг, гьакӀ кӀанзава вичизни, я кьуд, я вад. Яда, бес пуд къведай тушни аялдиз, вуч лагьана хтанвай. Гьахьтинбурни авазва. А бязибур авазва, лезги чӀал кӀелай вахтунда ада маса тарсар гьазур хъийидай мумкинвал авач. Ну, лугьузва, гьелбетда, чнани фикир ийизва, адаз урус чӀал чир жеда. Гьа математикадай чир жеда, физикадай, химиядай, историядай, виринра ктабар урусдалди я. А лезги чӀал гьи ктабдай чир жеда мад? Ктабар тӀимил хьайила, тарсар тӀимил хьайила. Авач эхир. Кьуд лагьай классда са тӀимил кьван тарсар гузвайди, ну, вуч, ну, начальный классра, сифтегьан классра. Бес адаз амайбур вири урусдалди физва. ГьикӀ чир хьурай адаз дидедин чӀал хъсандиз рахаз куьчедани? Исятда лугьузвайвал, лезги чӀални акатзава Дагъустандин гьукуматдин чӀаларик, амай чӀаларихъ галаз. Амма йис-сандавай гьадан школара гузвай тарсарин кьадар тӀимил жезва. И карди, гьелбетда, вичин таъсир ийизва. Идахъ галаз сад хьиз, заз зи тежрибадай аквазва, зи кӀвале кьве хтул ава, пуд-вад лагьай классра кӀелзавай. Къвезва зи патав лезги чӀалай чпи тапшуругъар, кӀвалин кӀвалахар ийидайла. Гьар са-са гаф хабар кьаз, им гьикӀ я. За гьам гъавурда тун патал гьадаз урус баянар гана кӀанзава. Гила гьа йикъал атанва чун, чи лезги чӀал, лугьудайвал, хьана кӀанзавай тир маса чӀал чирунин алат. Гила михьи патахъ хьана. Чна урус чӀалал лезги чӀал чирдай чкадал атана. И несилрин арадани ихьтин тафаватвал, гъавурда кьун тавунин месэлаяр, вахтар гзаф жезва. Зал гьалтзавайди я, гьа и, ну, ихьтин жегьил инсанар мажиб лагьай гаф ихтилат фейила ам вуч я лугьуда. Ихьтин, гьамиша ихьтин чи лугьудайвал, яшайишда гьалтзавай месэлаяр чир тахьайла, и чӀал квахьуник еке ихьтин хаталувал квазва, Квазва, гьелбетда. Ингье, гьа школадиз къведалди аялар авазва бахчада, аялрин бахчада тербияламишзава. Фена килигай вахтунда урусдал рахазва воспитателар абурухъ галаз. Тухузвай суварин, са гьихьтин йикъаз талукь тир тухузвай мярекатар урусдал тухузва. Яда, вучиз? Вучиз школадиз къведалди аялди, месела, ну, тухвана хьайила са бязи хьтин аваз жеди хьтин месэлаяр. Лезги чӀал чин тийиз къвезва аял школадиз, чӀехи классдиз, школадиз, первый классдиз. Чизвач. Гьа сад ва кьуд лагьай классдани цифраяр чирзавач, лезгидалди лугьуз жезвач. Пуд рекъемдикай ибарат число лугьуз жезвач. 150 лугьудай вахтунда лугьуз жезвач бязибурувай. Къанни пудар, къанни кьведар жезва, месела. Агъзурни кӀуьд вишни, месела, пудкъад лагьай йис лагьана лугьуз жезвач. Агъзурни кӀуьд вишни шестидесятый год лугьуда ман. Ахпа гила, гьелбетда, муаллимдиз са тӀимил кьван вичи кар тамамвилелди виликди фенвайди, акъваз хьанвайди гьисс ийизва. Ну, ам ваъ, ам зал къведалди гьада гьахьтин тӀвар эцигнава, цӀир эцигнава. Ахпа ам экъечӀнава зал атайдалай кьулухъ. Вот. Завай, месела, цанвай адакай, дуьгуьдикай, я тахьайтӀа мухакай къуьл хъжедач. Четин. Ва гьахьтин кӀвалахар хьайи вахтунда чаз мадни таъсир ам авазва. Килиг, ФГОС, гьида ам акъатна ава, чкӀуьл квеш кӀандалай кьулухъ ЕГЭ-яр, МЕГЭ-яр, муькуьбур, гьабур. Къала бес Москвадин аялдини, инал лугьун чна, цӀинидгъин аял хьуй, я тахьайтӀа куь хуьре авай аялар хьуй, бес са программада экзамен вахкун дуьз яни? Туш эхир. ЯтӀани вахкуз хьерчи. Я вахкуз, ам вахкун туш. Вахкун туш. Амма гьикьван жува жув, инсанди, аялди, месела, лап, гьикӀ лугьун, тамамвилелди ишлемиш авун. Тамамвилелди, гужуналди ишлемиш авун жезва ада вичин мефтӀ гьа карда. МефтӀедиз акьван, месела, зиян жедач, эгер ихьтин кӀвалахар акуртӀа. Яни гьукуматдин патай лагьана чна авач, ктабар авач. За гьисаб, 86 лагьай йисан ктабрай гузва тарсар са классда, ирид лагьай классда. Авазва ана маса пуд жуьре ктабар ава. Ну, 86 лагьай йисан ктабни ава гьана. Бес ихьтин месэлаяр хьайи вахтунда муаллимдиз я вахт амукьзавач. Вахт амукьунин себебдани сад лагьай классдин аялдиз са гьафтеда авайд са тарс я кӀелунин. Гьакьалани чир жезвайди чӀал ТӀимил ава хьи, тӀимил ава. 11 лагьай классда? Йис-сандавай тӀимиларзава. Культура, традиции народов Дагестана лугьудай тарс авай тир. Гьикьван хъсан предмет. Гьам акъуднава михьиз программадай. Гьакьван бес чаз чи лезги адетар, чаз чи, абур гьикӀ чир жеда, чи аялриз гьикӀ чирин чна. Алава вахт авач, мумкинвал авач гьахьтин гуда. Авач. Зи рикӀел хквезва алатай йисуз конференциядални чи райондин кьил, вич чӀалан алим я, Нариман Шамсудиновичани эхиримжи акъатай чӀалан ктабрикай са хара гъалатӀар хкудна. Гьа и кӀвалахар гьикӀ арадал къвезвайди занни чидач, Майрудин Бабаханович, за квехъ элкъвена квез, заз куьне лагьана кӀанзава, и гьукуматди тухузвай кӀвалахар, гьадал вучиз чи алимри амалзавачтӀа, вучиз ихьтин са кьилин са центр авач, вучиз авач? Инал кьве муаллимдин юкьвал ацукьна зун, зун муаллимвал авурди, са кӀвалахдиз ихьтин инал ам хьанач, акъатна лагьанвач абуру. Икьван чӀавалди вилик гъвечӀи классра, начальный классра, ибтидаи классра, пуд лагьай классдалди вири предметар абур тир. Лезгидалди гузвай тир. Амма гьакӀ тунвай кӀвалах тушир, амма ахтармишунар авуна, чӀехи институтри, алимри авунвай тир. Ганва ихьтин хуьруьн чкада авай аялриз, математикадай кьван чна, абур ихьтин гьалдай са мисалар, месэлаяр. И лезгидалди или маса диде чӀалалди гъавурда турла, 30 процентдин аялрин абур къачузвай къиметар артух жез хьана. ГьакӀ маса предметрани. ГьакӀ хьайила ибур ахтармишна тунвай тир и кӀвалах. Гила единственный государственный стандарт лугьуз, гьа инал лагьайвал, са сят инал и чи районда, ам авуна пуд сят авунва ман, и гзаф школайра. Ингье и мукьварал атана, заз чизва гьа кӀвалах, амма пуд сят дуьз туш, адаз са сят гана кӀанда лугьуз, ихьтин установка эцигна, мажбурдай хьтин хъфенва ана, Министерство образованиядай. Инал са тӀимил кьван вилик, и адан инсан сифте кьиляй, ихьтин абур ава, ана, ихьтин дидедин чӀал, ихьтин хушуналди кӀелдайла лугьудай месэла. Ам гьелбетда чӀуру гъавурда гьатнава. Гьа чӀавуз шад хьайи бязибурни ава, гьакӀ хьайила. Яни а инсанриз чизвач. Заз инал ихьтин маса патахъайни и месэладихъ гатӀуниз кӀанзава. За инал кьетӀен лагьайвал, 30 процент аялри диде чӀалалди гъавурда турла, и гьалдайла, и абур задачаяр гьалдайла, мисалар, хъсан гьалзава лагьайла. ЧӀал има гьакӀан са ам туш, абстрактный са затӀ туш. ЧӀални инсандин фагьум гьамиша сад-садахъ галаз алакъалу шейэр. ЧӀал тийижир инсандин фагьумни зайиф жезвайди. И чна лугьузва, биши и лал инсанрин, абурун фагьумни, мышление лап ам жезвайди. ГьакӀ хьайила и кӀвалахдиз чна фикир гана, чна чи аялриз гъвечӀи чӀавалай дидедин чӀал чир тавун, им чна гьабурун фагьумдиз, гьабурун зигьиндиз, гьабур вилик финиз кьецӀ гузва лагьай гаф я. Мад сеферда заз маса ихтилатни ийиз кӀанзава, инал и чун кьетӀен килигай адаз, ихтилатриз и куьчеяр рахазва, ибур вири девирда хьанвай кӀвалахар я. Чи рикӀел алама чи девлетлуйриз, чиновникриз СтӀал Сулейманан шиир. Яни адаз мукадиз лугьу, ама гъуьруьз лугьуда мука, виридан рикӀел алама шиир. Гьа девирдилай инихъ гьабур чеб са ихьтин дамахдивди. Яни дамах ийизвай хьиз къалурун. Заз зи уьмуьрда гьахьтин кьисмет хьана, за гзаф школайра кӀелайди. Кьасумхуьруьн школадани кӀелайди, гьа чӀавузни авай тир гьахьтин. Иллаки рушар. Исятдани куьне фикир ганатӀа, гьа и рахунар ибур гзаф и рушари ам ийизвайди, урусдалди рахаз, дамахдик чпел алтатӀа. А чӀавуз чна, чи ана гьахьтин ам авай девирда, абуруз куквар лугьузва. Яни тар къене патай незвай абур. Куквар. Са кьвед-пудра кукв лагьайла, атӀа абур дуьз вичин чкадал хквезва. ГьакӀ хьайила, и жуван чӀал саймиш тийизвай, жуван чӀалаз дуьз къимет тагузвай, чӀехиди хьайитӀани, гъвечӀиди хьайитӀани, чун абуруз килигна кӀанда, жуван милли тар къене патай незвай куквариз хьиз. Са патани, са гьужумдини, са адани нигагь тун, гьар са инсанди анамишна, им зи дидед чӀал я. И зи дидед чӀал амачирла зи халкьни амукьдай туш лагьана ихьтин фикир тагуз хьайитӀа, гьабур къене патай гьатна незвай куквар я. Чун гьакӀ килигна кӀан. Гьелбетда, мад сеферда заз лугьуз кӀанзава, урус чӀал, жез хьайитӀа английский чӀал, маса чӀаларни лап хъсандиз чирна кӀанда. Амма абур чирна кӀанда, жуван дидед чӀал неинки са чирун, кӀан хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа адал дидед чӀал лагьай ам ава. ГьикӀ чаз чи халкь, чи культура, диде кӀан ятӀа, гьакӀ чи чӀални хьана кӀанда. Вучиз лагьайтӀа чи чӀал амачирла, чи халкьни амукьдай туш. Самур вацӀ авани, Шалбуз дагъда агъуз авахьна къвезва, а Каспи вилик акахьайла Самур вацӀ амай туш, халкьни гьакӀ жедайди. Чна кӀвалахриз дериндай бязибуру фикир гузвач, но ам гьакӀа, гьахьтин фикир я. Патариган маса халкьар амукьда, чи халкь амукьдач. Има, гьелбетда, чи бубайрин вилик, гьабурун авур кӀвалахрин, чаз и гуьзел и ватан багъишнавай, гьабурун руьгьди чаз чу нифрет ийида чи ама, чи несил. Чавай лугьуда абурувай, и чӀал хвена, къвезмай абурув агакьариз хьанач лагьана. Заз чиз гьа дережадиз, гьа адаз чун тун, чна кӀалубра тун, заз чиз дуьз туш. Амма гунагьвал я, амма дуьз кӀвалах жезвач. Чухсагъул, заз эхиримжи ихьтин са кьве рекьемни гъиз кӀанзава, авамдин са хьунар яна атанвайбур я чи газетриз. Дуьньяда 400 чӀал кьун рекьидайбурун жергеда ава. Абурухъ гьар садахъ 50-дав агакьна сагьибар я амайди. Чи чӀални гьа дережадиз атанва. Са ихьтин кардиз фикир куьн желб ийиз кӀанзава заз, гьуьрметлу юлдашар. Гьелбетда, исятда алай девир цифрайрин, рекьемрин я, еке ихьтин кьакьан технологийрин я, интернет виридаз ава, инал лагьайвал жибинра авазва. Исятда гьикьван чун гьар жуьре чӀаларал рахазватӀани, чахъ галаз исятда Америкада авай, Туркияда авайди, Азербайжанда авайди рахазва. РахазватӀани чи тафаватлувилерни артух жезва. Исятда арадиз акъатнава цӀийи алимар. Лугьун хьи, кьабулнавай классический алимрал гьабуру амал ийизвач, исятда интернетда чал илитзавай хьтин, зи фикирдай, бине авачирбур, ихьтин гьуьжетар авазва, чӀал дегиш авуна, патан чӀалар акъудун меслят къалурзава, цӀийи гафар кутун кӀанзава лугьузва. Заз чиз, куь фикирар гьа и месэладай лагьайтӀа, къе дуьз къведа. Ну, ихьтин са дуьшуьш хьана зал, зак са тӀимил кьван шиирар туькӀуьрдай хесетни квайди. Санай жагъизвач ихьтин кьадар рифма ама. Ахпа и къарни лугьудай гаф къвезва, къарни. Ну, ам вуч лагьай гаф ятӀа заз чизвач. Килигда словариз, муькуьдиз. Ама словарь акъатдалди фад. Авайдин чизва са гаф яз. Авайдин чизва заз, ван хьанвайдин чизва заз. Ахпа рикӀел аламази, ну, вуч ятӀа рикӀел аламач. И гафар за хабар кьада малимривайни, Хив райондин маса ихьтинбурувайни хабар кьада, чир хьанач садазни. Эхирни Сенгер каса малимдиз зенг авур вахтунда, валлагь, заз чидач лагьана, акъвазна за папавай хабар кьан. Папавани ам са къуш я лагьана, вуч ятӀа заз чидач лагьана. Эхир са гафуналди ихтилатар, затӀар фейи хьайи вахтунда, им яз хьанва дурна къарни сад я. Къарни лезгидалди хьанва, дурна азербайжандалди, оказывается. Заз за гила хъсан я, ма гила маса чӀаларай лагьай вахтунда кӀехи. Дурна има литературный къайдада хьтин, ам има литературный, гьатнава литературный термин, месела, хъсан. А къарни лагьай вахтунда, кутурла шиирдик, месела, са маса жуьре. ЯтӀани къарни ава, дурна ишлемиш жезва. Ну, хьурай ма бязи вахтара гьа икӀ кьведни, вучиз жедач кьван? Ну, амма герексуз ваъ. Герексуз ваъ. Куьне лагьайвал, маса чӀалар кутур, герексуз ваъ, маса чӀалар гъана кӀанзава менфятлу гаф жуваз. Халкьдиз ишлемиш ийизвай, а гужуналди илитзавайбур ваъ, гьана Азиз Алимова фагьумнава, ништа гьикьван фагьумнаватӀа, 1000 фагьумнавани, 2000 гаф фагьумнавани, гьадавай кьван гьабур месела авазва ма. Вот, абур садан рикӀелни алай туш. Абур гьинай атанватӀа чизвай туш садазни. Манияр кхьин авунва вичи гьанал. Вичи гила манияр гуз ктабда гваз къекъведач кьван ктабар, ам халкьдиз чир хьана кӀанзава эхир. Индира учительница, куь фикирар? Зунни рази я малимди лугьузвай гафарихъ куьн фикир кьуртӀа санал. Гьелбетда, чахъ чи гафар авайла чна маса патал чӀалай атанвай гафарикай вучзава? Чавай чун рахадайла, аял гъавурда таз хьайитӀани, куьчеда рахаз хьайитӀани, са мугьмандин гатара рахаз хьайитӀани, чавай чи чӀалалди гьам гъавурда таз жез хьайила, чна маса чӀалан гафарикай вучзава? Заз чиз, Майрудин муаллимди генани гегьеншдаказ лугьуда, вучиз лагьайтӀа гьа яцӀа авай кас я. Майрудин муаллим, куь фикир? ЧӀал, инал и, гьа ана интернетра зазни чизва, заз чиз, куьнени ана интервьюяр, абур чи кӀелайди я, ахпа. ЧӀал чан алай организм хьиз я. ЧӀал ида икӀ лагьана, сад садаз кӀан хьана, и гаф акъудна, кутуна, чӀала жезвайди туш. КӀантӀа гьанал алай чи гьуьрметлу азиз алимар, чи гьуьрметлу шаирди вичиз вад миллион гаф амукьрай, вичи туькӀуьрай. Ада са ана чарче шиирар гудайла, гьа чарчин пудай са пай гьада вичи кхьизвай гафариз баянар гунар я ман. Ну, абур халкьди кьабулдай туш, ам чӀала гьатдай туш. ЧӀал чан алай организм я. Эгер са ихьтин авачир чи чӀала, масана, са затӀ атана, гьадахъ галаз тӀварни къвезвайди. Чи лезги рушарихъ галаз, сусарихъ галаз, гьикӀ рушарихъ, сусахъ галайди къвезва лугьузватӀа чна. Гьа чаз затӀ къведайла цӀийи затӀ, гьадахъ галаз тӀварни къвезвайди. Им вири чӀалара авай кӀвалах я. Заз исятда инал абур хьиз кӀанзавач, инал къачуртӀа чна, и чна гзаф гафар къачузва лугьузва азербайжан чӀала, 40 процентдилай гзаф иран абур гафар ава. Са амма араб гафар авайди цӀана, туьрквер чӀалара. Урус чӀала къачуртӀа исятда, къачуна куьне этимологический словарь амма русского языка къачуртӀа, саки 75 процент кьван масанрай къачунвай гафар я. ЧӀал гьахьтин затӀ я. Иллаки исятда алай девирда и цӀийи шейэр чи арада авачир, чна икьван чӀавалди ишлемиш тавур, гьабур къведайла компьютер, компьютерди исятда чна ишлемишиз вири халкьдиз ава. Са маса тӀвар фикириз амма авуртӀа, има хъуьруьн къведай кӀвалах я. Вучиз лагьайтӀа има урус гаф туш, муькуьд, има интернациональный гаф хьана, вири чкайра ишлемишзава. Сабур телевизор чи арада атайла, са бязи чи гьуьрметлу Агьед Гьажимурадовича келевизорар, келевизор. Ну, има зарафат гва, келевизор вуч я, халкьдиз чизвач. Ну, телевизор арада гьатна ишлемишзава, ишлемишрай, адакай зарар авай туш. ЧӀалан бине чӀалан грамматика я. А и гафар, и лексика, ам алукӀзавай партал я. Виликдай чи бубайри черкескаяр алукӀзавай, абур валчагъар абур. Ахпа и адахъ галаз, и Урусатдихъ галаз алакъа хьайила, костюмар алукӀиз башламишна, валчагъар гадарна. Белки са девирда, исятда аквазва квез, и куьчейра и кьилиз абур янавайбур. И парталар гадарна, атӀабур алукӀзава. ЧӀалаз къвезвай гафарни гьакӀ я. Герек ама кьван ишлемишзава, герек амачирла сандухда пеязва. ГьакӀ хьайила чӀалаз икӀ я, атӀа гафар акъудна кӀанда, и гафар кутуна кӀанда, абур чӀалан гъавурда авачир инсанри ийизвай кӀвалах я. Мад заз ихьтин алава яз, амма куьн инжикли жемир, са гаф лугьуз кӀанзава. За и месэлаяр чӀалар хуьнин, лап тӀимил инсанар амай, абуру халкьари и месэла гьикӀ гьялзаватӀа, гьа адаз фикир гайиди, ахтармишай. Виридалай чӀехи кӀвалах яз абур гьисабзава туькӀуьрун семейные ячейки. Яни вад-цӀуд аял, чпин абурукай ийизва, санани кӀел тавур. Са ихьтин амана образованиени авачир бадеяр кьазва. Яшкинма инсанар. Гьабуру абуруз тарсар гузвай туш. Гьабурухъ галаз жезва гьа аялар. Хизанди хьиз, гьабуру махар ахъайзава, гьабуру рахазва. Гьа рахунар атӀа аялри кьабулзава. За и гаф вучиз лугьузва инал? Виридалай, и конференцийрилай тухузвай, и чна малумарзавай суварилай, виридалай зурба кӀвалах исятда, виринра са абурни эцигзава, аялрин бахчаяр. Аялрин бахчаяр, инал муаллимдилай гьавурда тухузвай кӀвалах зурба я. Аялдиз гъвечӀи чӀавалай кьулухъ гьа чӀал гьадан, адан бейнида тун тавуртӀа, ам адан бейнида гьатдай туш. Заз аквазва, инал абур ава, са гила гьи чка ятӀа за инал лугьудач, ругуд аял хтанва шегьердай гьаниз садикдиз. Гьа ругуд аялдиз дидедин чӀал чирдай чкадал, гьа ругуд аялди виридаз урус чӀал чирзава. ГьакӀ хьайила икӀ хьана кӀандач. Гьана кӀвалахзавай муаллимри, и гъвечӀи классра кӀвалахзавай муаллимри анамишна кӀанда, чи чӀал гъвечӀи аялдиз чир хьайила, чӀехи хьайила кӀелун кӀандатӀа. Инал алай чи чӀехи алим я, чан аламаз вичиз Ленинградда бюст эцигнавай, Абдусалам Гусейнов. Гьа касдихъ галаз интервью килигнатӀа, ада исятда чалай мумкин хъсан рахун лезги чӀалалди. Идгай хабар кьазва, идгай интервью къачузвай ада журналистди. Бес ваз лугьузва икьван вири уьмуьр, ада кӀелна авунвайди я Избербашда, кӀелнавай интернатда. Ахпа фена Москвада. Иниз тек-бир гьар йиса садра хквезва жеди. ЧӀалал акьван хъсан рахаз акурла, гьейран хьана хабар кьазва. Ада лугьузва, дидедин сивелай, дидед мецелай ван хьайи, аял чӀавуз чир хьайи чӀал, гьам рикӀелай алатдан лугьузва. Кьван чна инал алай чи амма Гьажиев Камалудин, Зугьраб хуьрелай я, чӀехи алим я, чи Россияда сифтегьан политолог я. Гьадан ктабрай исятда вири политологиядай тарсар, и Россияда вирида гьада кӀелзавайди. Маса чкайриз, Америкадиз, Германиядиз физвай лекцияр кӀелзавай кас я. 14 чӀал чизва гьа касдиз, 14 чӀал. Гьадахъ галаз ихьтин са сеферда зунни гьалтна. Гьа кас исятда гьамани Москвада яшамиш сад вири уьмуьрда. Гьа кас исятда чи инрава саки виридалай хъсан лезги чӀалал рахазва. Маса мисал хьи, инал Алексеев лугьузвай тир Кавказдин чӀаларин сектордин чӀехиди. Гьам инизни хтайди я, чи телевидение гана, гъана маз администрация интервью гьана гана. Гьа касди ихтилат авурди чаз ацукьна, гьада са ихьтин зу лезги я, зу лезги лугьуз гьарайиз рахазвай са касди, им илифарна, кӀвализ илифрайла, гьанални башламишна и кьуру тупар гъиз, ихьтин тапан патриотвал къалуриз, урусри квасной патриотизм лугьуз. Ахпа килигна ида са арадилай шит хьана хьизди, ваз библиотека авайди я лугьузва, эхь лугьузва. Килигай жедан, килигна. Фена килигайла, са лезги ктабни авачирдай библиотекада. Идад вилик хьайи, ихьтин пичӀекарни тӀуьн тавуна, зи ви гъавурда цатна, экъечна, вуч хъфена лугьузва. ГьакӀ хьайила, культурный, медени инсан яз, гьикьван савадлу хьайитӀани, гьисаб жезвайди инсан вичин чӀал, вичин халкьдин культура, вичин халкьдин тарих чизвай инсан. Маса кас ам вичиз гьикьван кӀантӀани хьуй, абур тийижир кас, ам савадлу касни я, белки адаз масанрай гьуьрметни жеда. Амма ам медени, культурный инсан гьисаб жезвайд туш. И кӀвалахни чна рикӀелай ракъурна кӀандач сада. Чи элкъвей столдин эхирдиз я чӀалаз талукь шиир, гьелбетда, кутугна. Лезги тӀебиат. ТӀвар алай поэмадай къачуна кьатӀ я. ТӀебиат я вун зи руьгьдин, лезги чӀал. Къени патан зи дуьнья ваз ачух я. Шукур хьурай, вун алемда авайди, вун хьунухь заз уьмуьрдилай артух я. Бязибуру тӀалабзава девлетар, тӀалабзава бахтар, уьмуьр рагъ алай. Абу Кевсер ядни Земзем булахдин, яшайишни кьилел михьи тагъ алай. ЗатӀни кӀандач заз тек са вун хьайила. Зи девлет, бахт, Земзем, зи чӀал са вун я. Зи илгьамдин, зи гьиссерин хцивал, зи тӀебиат масад ваъ, вун акун я. Зун гьуьндуьрдиз акъудна ви лувари, заз лекьерин, заз рагарин чӀал чирай. КӀанивални, сабурлувал, инсанвал, тек ви адеда рикӀи хуьзвай тӀал чирай. Вун себеб яз аквазва заз гуьрчегвал, ви таъсирлу кам ава зи бейнида. Къуватлу я зи илгьам ви авазда, ви чимивал гьиссзава за ивида. Тамутара еримишда гатфарихъ. Вун авай зи беден даим гатфар я. Тешпигь авач, дидед чӀал, ви нехишдиз, зи кьисметдин зарни вун я, сафар я. Чаз сагъ, аферин. Чаз виридаз чаз сагъ лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар, чи элкъвей столдин са гъвечӀи хьтин лугьун хьи, заседание чна акьалтӀарзава, чаз лезги чӀал хьунал, лезги чӀал кӀанарунин кӀвалахда квехъ агалкьунар хьун кӀанзава, къуй чи жегьил несил чи бубайрин бинедал чӀехи хьурай. Сагъ хьуй.